Baibōḷ eo, jej jeḷā bwe jeje ko an rikanaan ro me rekar pād ilo Jerusalem im barāinwōt āne ko itōrerein Jerusalem. Āinwōt Moses, im bar Jeremiah, im Peter, James, im John, aolepen armej rein. Ak jej bar jeḷā bwe ej juon, āinwōt, ebar juon kalliṃur kōn Jesus Christ, juon kalliṃur kōn kien ko an Anij, ebar juon kalliṃur kōn ta ko Jesus Christ ear kōṃṃani ke ear pād ilo laḷ in. Im ebar juon kalliṃur kōn iọkwe eo an Anij kōn aolepen ajri ro an, āinwōt kōj aolep. Ak elōñ bar juon bok, āinwōt, elōñ bar juon jeje jān rikanaan ro etto. Ak rikanaan rein me ij kōnono kake, rekar pād ilo Amerika in. Im rekar jeje kōn kien ko an Anij. Rekar jeje kōn aolepen armej, āinwōt, lukkuun lōñ armej ro me rekar pād ilo Amerika in, im ta ko rekar kōṃṃani ilo etan Jesus Christ, im barāinwōt ta ko rekar kōṃṃani ilubwiljier make, im tariṇae ko aer, im barāinwōt ekar kōnono kōn, ej bar kōnono kōn rainin, āinwōt lukkuun rainin, ilo āne in, im barāinwōt aolepen laḷ in, ilo rainin. Im eḷaptata ej kōnono kōn, āinwōt, waḷọktok eo an Jesus Christ ñan Amerika in, āinwōt, an kar itok ñan Amerika in, thousand, bwijin, āinwōt, 2000 iiō ko remootḷọk. Tarrin 2000 iiō ko remootḷọk. Im ke Jesus Christ ear itok ñan āne in, Amerika in, ear bar leḷọk ñan rikanaan ro an kajoor eo an. Āinwōt ñan Baibōḷ eo, ke ear likūt pein ñan, āinwōt, apostle ro. Im leḷọk ñan er kajoor eo an. Im barāinwōt ear kakien rikanaan ro an bwe ren kōjepḷaaktok gospel eo an, jab kōjepḷaaktok, ak ekar kakien er bwe ren, āinwōt, kwaḷọk gospel eo an ñan aolep armej, im bar, āinwōt, ren baptize, im bar ren kwaḷọk ukweḷọk ñan armej rein. Im jej jeḷā bwe Bok in Mormon in ear jeje ñan gold plates. Im Joseph Smith, āinwōt, ilo 1820, ear bōk juon kien jān Anij bwe juon raan enaaj kar bōke plate kein, im enaaj ukok plate kein ñan kajin Pālle. Im kōn kajoor eo an Anij ear maroñ kōṃṃani men kein. Im ilo ad riiti Bok in Mormon in, jar ippān Anij eḷaññe ej ṃool, im men ko ie ej ṃool, jemaroñ jeḷā bwe Joseph Smith ear juon rikanaan, āinwōt juon rikanaan eo eṃool. Im eḷaññe jej jeḷā men kein, jemaroñ jeḷā bwe Kabuñ eo an Jesus Christ im Armej ro Rekwōjarjar ilo Raan kein Āliktata ej ṃool. Kōnke Anij ear kakien Joseph Smith bwe en kōjepḷaaktok tarlepen gospel eo an Jesus Christ. Āinwōt tarlepen gospel eo an Jesus Christ me ear lukkuun pād ilo Baibōḷ eo, ak Baibōḷ eo ear ukōt jān jet men, jet armej ro me rekar jerọwiwi, lukkuun booḷ kōn jerọwiwi. Im rekar jab kōṇaan bwe tarlepen gospel eo en jepel, āinwōt kwaḷọk ñan aolep armej. Im ilo ad jeḷā bwe Joseph Smith ej juon rikanaan im barāinwōt kabuñ in ej ṃool, jemaroñ jeḷā wāween eo eṃool.